Yankuik motekiu, yes in tlayekanki altepeyotl partido, Donovan Desmond, se weyi kualantli itech nochi tlamatkanemilistli ipan totlaltikpak. Ximopacho inawak iwan xikihta tlen kinemilihtika, ipampa non tikchiwas ximonamikti iwan xikpia se mokone. Inik kalakis Eden, moneki kipiya 6 xiwitl, nesi ye kipiya 4 noso 5. 6. Nikpia 6. Melawak, nikneltoka kipia 6. Tonalamatl in tlahkuilolnepanoli, nelia nikneltoka wel kichiwas, maski niknek san se mawiltilistli. Se kestok homeostasis, se motekatok tlamilistli, iwan tlatsintla pitsonakamekakuitlaxkolkimili. Semi kuatexo, amo owi panos tlayehyekolistli nikalakis. Yewa nikneki. Axkan itech amame. Xikilkawa inon iwan xikuika wehka. Onka miak owihkayo. Niknamikis yektli sowatl moneki miak kawitl. Yotlaki. Ahnimach ihkuak asiko. ¿Akin ye? Yo, yo. Nika ka. Yor Briar. 27 xiwitl. Aiko monamikti. Itahtahwan yomihke. Iwan kipia se iteikaw. ¿Onimaman? Ahmo ok wel nikchiwas weli. Manechpopolwi. Yiman tinechihtatika. ¿Aksa tikneki itla? Ahkin. Melawak okimachili notlachialis. Ika itechpa semi kuakualtsin nimitsihta. ¿Inon kihtosneki? Notatatsin, ye nikmati keski nimotamachiwa. ¿Akin ye? Inin ichpokato nokse tlakowani. Ay, kachito nikyolewas matikisaske se tlakatl yomonamikti. Onikak itech siwame tlen kinmiktia okseki nikana. Maski ne nikmiktis achtopa. Se temiktiani, se ichtakatemoketl, se temiktiani, mawistik tlalkakawatl, nimoyolewtika. Ay, ay, Anya isel momachili pampa poliwi inan. ¿Wan axan tlen mitspanoltilia? Nikpiyasneki sente nonantsin. Nikyolewas weli iwan ayak mikis. Nimochiwa niyes moyolokich. Kema, onikilwi nokniu tlen yonikatka ipan se tlasojtlalistli. Ye nikasikamati, nimitspalewis. Ah, ¿melawak? Kemakatsin, yese ipampa seki. Ah, ¿nimochichiwa niyes inantsin? Ipan inin ome kawitl san nikneki nopopokaton kalakis ipan se yektli tlamachtilkali. Tinenkakayawa. Tlawel mawistik. Kema tetatsin, tla tiknemilia kema nimitspalewis. Tlasokamati, niman matipewaske ika ilwitl. Kema. Wel, ¿tikitoskia tlen tlakatl ika niwala amitla kuali? Ahmo, non ahmo, ijkion san timitas kachi ken se sowasoli, Yor. Xikseli monenelia. Xitensako, Camila. Ye nikijta, inin nemilistli semi wehka nopampa. Nineyolkokoa, yese yi niyasneki. Xinechpohpolwilikan, teotlak niasiko, ninamik Yor, Loid Forger. Ey, nineltokaya tiyeskia noyolokich. Ay, ahmo, ahmo. Onimokuatlapolo ika notekiwan. ¿Niman yotimonamikti, Yor? ¿Tleka amo otitechilwi? Wel, ama. Inin nechpinawiltia maski inin inik opa tlen nimonamiktia. Kox ah kineki nechkuesos, iwan no nikpia se nokone. Kampa otitechil, Yi xitensako. Mitstenotsaya tlakame inik tikinmahtoka, semi awiani ihki. Inon oyiya. Inon oyaya mawistik. ¿Tlen? Xikakikan, Yor okinpolo itahtawan ijkuak kachi ichpokatl, niman yewatl kixotiaya ikniu ipampa moxikoaya inon. Kipiya se tekitl ijkion owi san ipampa kuali yes okse. San nikijtas weli ken se neskayo itech ahka yolchikawak. Iwan san nitepanijtas, melawak nimoweimati. ¿Matiaske, Yor? Ximopanolti, Yor, ¿inon nochi? Kema. Tikuakualtsin. Ipan inin kali chanti se mawistik senyelistli. Ita, Loid Forger. Se yolixmatini, melawak tekitl, espía. Itokayo, Twilight. Inan, Yor Forger. Se tekitketl ipan tekpankali, melawak tekitl, temiktiani. Itokayo, Thorn Princess. Ikone, Anya Forger, okse isaya, kuatespowani. Tlamachtilkalpan ajkuali kinemiliskia tla otimonamiktike yekin achtipeuilis. Notlayekankaua onechilui kuali ka, niman nimoyolseuitok. Nimoyoleutika. Ita, inan iuan Anya, yeyi okichiuti ni sentilistli san ipampa sekse yewan, iwan axkan insepan chanti, ijkuak melauak inxayaktsiuan kintlapachojtikate in okseki.